Snăn êlâo hĭn kơ mei bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng drei. Ră hĭn, klei čiăng yăl dliê klei mrâo, snăn si ngă klei mrâo mrang jăk. Tơ anei, kơ mei dôk hlăm čar Siam anei. Snăn bŏ klei dleh dlan knap mñai êdi ama. Snăn si ngă klei dleh dlan, klei knap mñai. Êdah čar drei leh čar Dap Kngư drei, ñu mâo lu kyâo, leh mâo čư̆, leh mâo kngư mơh. Snăn tơdah jan êa lip, ngĭn êbŭ ktang, tơdah drei mâo anôk đuĕ kdăp kdăp, snăn. Snăn hĭn leh, mei dôk hlăm čar Siam anei, ñu čăk yơh, mơak yơh. Ƀiădah leh, msĕ si ñu, msĕ si êa jan, êa lip. Msĕ ñu mâo jan prŏng, lu. Kơ ñu truh êa lip. Kơ dah čar anăn leh, ñu pia tơkrah êa ksĭ, ñu pia plao êa ksĭ gĭt. Ñu pia hòn đảo kơ prŏng. Snăn dôk si dlông êa, snăn. Knŏng êlan hŏng êa leh, ñu amâo mâo truh 3 met, 4 met ôh. Mĭn mă êlam ti lăm 2 met, trŏng yơh, anăn kơ mă mơ̆ng lăn, mơ̆ng kăn ñu tuh. Ngă mkra pŭt, mkra sang, êlah mĭn jăk Aê Diê, leh arăng brei hlăm čar anei leh, djăp čar arăng ñu pia, arăng đru čar anei. Arăng ngă đa kbăn đa dôk dlông mơh, leh lăn dih dâo, arăng lu mta klei jăk siam mơh, klei arăng mâo klei bi mŭt, arăng ngă kmhio. Sa tơl anei kơ ƀuh klei jăk. Snăn phung msĕ si đuĕ kdăp anei, hlăm čar Siam anei. Klei djăp mta mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, amâo mâo kƀah ôh. Snăn, ƀiădah ăt mâo mơ̆n klei, msĕ si kbưi mơ̆ng găp djuê êpul hlăm djuê ana drei, kyua đuĕ klei arăng ngă jhat anak čư̆ čhiăng drei. Čar drei leh čar Dap Kngư drei yơh, dôk, Yuăn pia srăng pia Tây Nguyên drei. Ñu jăk tiê, snăn djăp mta lu mnơ̆ng, ñu mâo djăp kyâo mtâo, lu yơh, đa prŏk, đa pai mja, ñu lu snăk hlăm anăn. Ară anei hĭn drei ƀuh, ñu pia arăng rai, ñu klin, msĕ si klei ktư̆ juă ngă jhat kơ phung ƀun ƀin rin rap tăp mñai, ñu klei amâo mâo klei tăp mđơr ôh. Snăn, plah suam jih. Snăn tơdah ñu lač amâo mâo ktư̆ juă, drei ƀuh anak ktư̆ juă. Msĕ si đa dôk hlăm kŏ krŭm, đa ñu lu ñu mnêč hdră ñu lăn ñu ngă. Čiăng drei sĭ lăn ala, tơdah drei ư êpa mâo mhao, drei kƀah tui anei kƀah dih, mâo lăn wang knang ôh. Hnă tuč, sĭ lăn ala, sĭ anôk wăl sang drei. Kah ha diñu ai yơh. Drei đei leh ñu amâo mâo dưi mâo prăk klei ôh. Sang ai diñu ai yơh. Anôk kăp mă mtam yơh. Leh lu hdră êlan. Snăn. Snăn yơh ară anei hĭn mei dôk hlăm plah wah êa ksĭ anei lu kơ klei truh ară anei hĭn, êa lip. Msĕ si mlan anei mơh, mâo êa lip prŏng snăk. Djăp anôk, đa ñu mâo kngư tui biă, đa arăng mŭt pưk sang arăng dlông, tui biă phung ba đa dôk ba lăn, leh sa ka mâo sang ñu pia dua tal, tlâo tal. Msĕ si đuĕ dôk kăn, ƀiădah leh dôk ba anôk dlông găk, snăn. Dah prŏng hĭn, arăng nao đru ngă Yuăn pia kơ kăp đru snăn. Ih dlăng hlăm video, hlăm ih čiăng ƀuh yơh, leh anăn. Snăn đa lu yơh klei truh ti čar Siam anei, klei êa lip. Snăn, tui si klei Aê Diê blŭ ñu čih leh. Ama, klei hnă tuč, mâo čư̆ pui. Mâo pui ƀơ̆ng, đa mâo thâo răm, hlăk jan hlĭm kmlă. Snăn. Pui mâo tông ƀơ̆ng, leh pui srăng ƀơ̆ng. Êa mâo tông thâo lip, leh êa srăng thâo lip. Snăn. Snăn yơh, msĕ si hlăm čar Siam anei, leh ñu mâo đa 5 thŭn, đa 10 thŭn, đa 3 thŭn ñu mâo sa blư̆, snăn. Snăn drei ƀuh anôk thŭn anei, ñu mâo truh anôk êa lip djăp anôk hlăm čar Siam anei. Ƀiădah arăng lĕ čar arăng thâo knăk, arăng mâo klei bi đru bi grăng, dah nô kƀah tơ anei, kƀah tơ dih, arăng đa lương thực phẩm Yuăn pia, đa braih kuai arăng nô arăng đa brei. Nô snăn. Arăng mâo mâo dih ƀơ̆ng nô, wĭt leh čar drei leh. Wăt, dah Yuăn wăt đei, dah mâo êa lip, msĕ ti Krông Bông, msĕ ti krĭng Yun Pa, msĕ na lui, msĕ Ia Sup. Leh ti đru ƀuôn sang, na tui ti ñu ƀơ̆ng jih, mă roh ƀuôn sang kơ, păp năng sĭt ñu tôm sĭt thâo dĭp tơl. Črăn ti ñu ngă jih kơ ta phung nô, phung ñu tŏk knăk eh, nô mă ƀơ̆ng kơ. Snăn bi ƀuôn sang kơ hlăm klei knap mñai, đa êa lip, đa đŭng pưk, đŭng sang, đa mâo kbao, ŭn mnŭ i nơ lui thiệt thòi. Snăn ñu mâo đru ƀiădah klei blŭ ñu siam snăk, jăk snăk klei ñu blŭ ñu. Dah, dô năn, ƀiădah snăn, na tuč leh klei blŭ năn ñu pia phĭ. Ruă ti dia ñu blŭ êla mai lăm. Klei ngă sĭt ôh, snăn ƀuh klei ñu pia phung klin, arăng lač phung klin. Ñu pia lu phung, msĕ phung jhat, phung ƀai, phung jăk ñu, ñu ƀiă ƀĭt, snăn. Yuăn msĕ đei, msĕ snăn, nik nak leh, phung Yuăn yơh, ñu lar lu săk klei năn. Êlah klei năn, hlăm čar Việt Nam năn, asâo, arăng rông, arăng dlăng, năn yơh. Ih drei lĕ čar drei năn, asâo klei asâo mơh, miêo klei miêo mơh, đa ƀuh ƀui, tlâo mnơ̆ng, hlăm tlei tlâo nguai, năn yơh. Ti ñu mă. Ƀiădah bi čar arăng anei. Krua, mua, ya, djăp la, mâo mai čĭm. Mâo sŏng ngă, leh ih ƀuh arăng ih ngă mtam arăng kăn ngă ih. Arăng kăn ƀuh, snăn hlăm čar anei. Mâo dui yơh, ya čar anei dah arăng dlăng. Lah, tŏ ka kir sir dia, arăng dlăng. Kjăp kơ dia. Kăn ta mâo dui ngă kơ dô anei dih. Snăn. Thậm chí phung năm pei ksei dah mâo klei ruă, mâo klei mpŭk mpăk kăn, kčăm ƀing, leh mâo mâo, dôk, 16 mnĭt dah. Leh ƀuh yơh phung pôlis ñu nao mtam. Ñu hŏng nao mă mtam yơh. Ñu mă mtam, ñu mă ñu ba, ƀuh dô jih leh ñu kmhal. Snăn. Năn yơh msĕ si phung năm pei ñu mâo sŏng đa, sŏng kuai, sŏng pă đei ôh. Snăn, arăng mâo klei găn, klei mpŭ. Snăn bi čar drei leh mâo mâo ôh, klei ngă snăn. Ngă lu, klei ƀai. Bi čăk ôh, amĭ ñu, ama ñu, ayŏng adei ñu, ñu kăn ñu uêñ mơh. Snăn. Snăn. Anăn tơdah bi čăk Aê Diê, leh anăn brei drei, brei mâo klei đăo Aê Diê, brei mâo klei dôk sĭt suôr Aê Diê, klei truh ñu truh yơh, klei Aê Diê blŭ ñu blŭ leh, klei knhal tuč, mâo čŭ pui srăng blŭ, pui srăng ƀơ̆ng. Lah êa srăng lip, rah blir srăng lĕ, amâodah lah, lăn pưk čư̆ mkei, mơ̆ng boh tâo, mơ̆ng dê, lăn mơ̆ng dê dih, srăng lĕ kơ lăn ala anei. Snăn. Tơ ƀuh lu mta klei truh, tơdah drei mâo mâo dlăng ôh, klei truh tơ ya ngă klei anei, ya ngă klei yơh. Lu mta klei ư̆ êpa, lu mta klei krăp mñai. Ƀiădah klei pô gĭr, ƀiădah drei srăng mâo klei tlah. Snăn, drei gĭr, klei đăo. Ƀiădah anei hĭn, leh ti phung drŏng sa, phung ñu, mâo dô anei dô dih, leh ñu mâo truh klei năn nô, ƀiădah ară anei năn tuăn, ya msĕ si jih jang phung krăp mñai hĕ, arăng ktư̆ juă drei. Phung krăp mñai Yuăn đei msĕ, ñu klei ktư̆ juă, ngă jhat kơ nik nak, anak čư̆ čhiăng Đêga, jhat ti phung Yuăn klei ngă. Ƀiădah drei blŭ, tơdah drei bi kdơ̆ng ñu lĕ. Truh, đa truh klei djiê mơh, ñu ngă čăm ƀing hing nua. Snăn ñu brei, đa ba, ƀơ̆ng ñu čăm yơh. Jŏ ñu mdjiê, ñu mdjiê, hlăm djiê yơh. Ñu dlăng kơ klei drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp, sa hơ drei phung khua ñu, mtao ñu, kăk bi kŭt leh. Anăn lui, duam tŭm ta djiê tŭ anei đa jŭ dih yơh. Ñu ngă kơ anak čư̆ čhiăng Đêga drei, mâo mâo čăk drei, ñu kiă kriê drei. Ƀiădah mơ̆ng đưm ta đa hlâo dih. Drei anak čư̆ čhiăng drei kpă drei. Ngă klei, msĕ si arăng lia pô, arăng bi mplư pô anei, pô nao pô gruih yơh. Jăl mă mtam yơh klei năn năn. Biă mơh năn, ih ƀuh tơ, lâo lâo dih, msĕ si, tơdah klei hra ƀơ̆ng, knŏng hra ƀơ̆ng năn. Ênguôt mơh, tơdah mâo Yuăn kah, mâo hra, mâo Yuăn, mâo hra, mâo snăn, anăn drei tăp lu. Dah hĭn čar arăng taih pĕ kbưi mơ̆ng êa ksĭ mơ̆ng dih, ăt arăng hdĭp mơh, arăng mâo hra ƀơ̆ng mơh, sŭn ar čŭt dơ̆ng mơh. Êdah arăng mâo klei hriăm ai. Bi Đêga drei. Drei ƀuh mơh tăp anăn drei ka ƀuh êlam mơh. Snăn dŏng tĭng kơ phung jhat, phung ƀai hĕ yơh. Drei mâo dŏng ôh tĭng kơ phung jăk, phung siam, phung kơ tă anăn lăm êlâo. Drei ƀuh leh, phung tŭng khua kơ lač leh. Lač. Drei ăt dôk jum tơ mơh, msĕ snăn. Mâo klei dleh kơ drei. Snăn hĭn lei sang ƀuh, hlăm člang, hlăm klei mrâo mrang kah, êa lip, hlăm djăp anôk, leh anăn djăp čar drei, leh lu pô čar. Čar anăn drei kah mâo êa hjan, nô. Msĕ si mlan truh anei, truh kơ mlan 11, ƀiădah truh kơ mlan 12 mơh, ñu srăng mâo êa lip. Nuk dŭm ta hlâo êwuh nô ti Čreo. Kâo kăn nô ti Čreo. Êa lip truh tač ti Phiơr, ƀuh jih jang ƀuôn čư̆, ƀuôn mrâo anăn, đa arăng mdư̆ hŏng dêkter. Snăn. Ƀiădah mâo kram, mâo kyâo lu, arăng kơ tuah dôk anăn yơh. Mâo klei truh ti anei ôh. Arăng hĭn kyâo mtâo phă jih, rai jih, pil mâo kyâo, pil mâo kăt kram. Anăn êa ñu dŭm čơtlưng mơh yơh. Snăn. Anăn yơh, drei phải mâo klei rông djăp mta ra klei, rông kyâo, rông mtâo, rông čĭm čăp kăp kăl, đăm drei phă bi rai dơ̆ng, đăm hla čar drei anăn. Snăn yơh, mơi mtam mtam, ăt klei blŭ snăn anei, mơ̆ng mơi dih, srăng mŭt, leh anăn tĭt ti, msĕ si, êa arăng anăn đăng ký kênh lăn mrâo, ti mrâo anei, ih srăng dlăng nanao, hlăm klei truh, ya mta klei truh lăn ala anei, mơi srăng iêu mthưr, čiăng drei mâo klei răng hĕ, kơ tŭ anei. Kâo bi mni jăk Aê Diê, leh jăk Aê Diê čiăng, phung găp djuê dôk hmư̆. Amen.